Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni gaw Yawhan daw kaba 10 kaji 9 hte 10 hpe hti nna, asak hkrung lu na ngu ai ga baw hte n-gun atsam jawm la ga. Chyum laika hpe hti na nngai, Yawhan daw kaba 10 kaji 9 hte 10. Ngai gaw chyinghka hku rai nga nngai. Ngai hta shang ai wa gaw hkye hkrang la hkrum na wu ai rai nna, shang wa pru wa rai lu ai hte, udat shara mu na wu ai. Lagut gaw lagu na, sat na, hpya sha na nga nna she sa ga ai. Ngai chyawm gaw sagu ni asak hkrung lu na hte, n hpaw n ya lu la mu ga ngu nna sa ring ngai. An nau ni yawng jawm chye nga ai hte maren, Karai Kasang a mungga gaw sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa tim n lai mat ai ga sadi, ga matsun re. Hkap la kamsham ai ni kaw mauhpa magam amu shapraw na matu, an nau ni hte rau nga nga ai Karai Kasang re. Hpa majaw ta nga yang, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Ndai Yawhan daw kaba 10 kaji 9 hte 10 hta, shinggyim masha a madu hte shinggyim masha hpe lagu nga ai lagut a lam hpe shingran mu hkra shaleng da nga ai. Lagut gaw lagu na, sat na, hpya sha na nga nna she sa ga ai. Dai lagut gaw kadai ta? Satan nat rai nga ai. Shi gaw masha a ngwipyaw lam hpe, masha a hkam kaja lam hpe, masha a awng dang lam ni hpe, masha a hkrung ai asak hpe lagu la na, hpya kau na, sat kau na matu she du sa nga ai. Anhte shinggyim masha gaw lagut Satan e yu mangoi dik ai sutgan ni rai nga ga ai. An nau ni manu dan makang, lagut e yu ra makang, dai majaw lagut a lata de n lawm mat na matu, madu a lata hta, madu a kata hta rawng nga ra ai. Dai madu gaw Madu Yesu re. Dai Madu Yesu tsun ai, shi hta shang ai ni lagut a lata na hkye hkrang la hkrum na, makawp maga la hkrum na, asak hkrung ai lu la na, n hpaw n ya hkum tsup ai lam ni hkam la lu na, tsit lali ai udat shara mu lu na, ga sadi jaw da nga ai. Madu ngu ai ni gaw tinang a sutgan rung rai ni, hpa hpe rai tim, n hten hkra, grau greng grau reng hkra, manu dan hkra, hkrung grin tsawm htap nga hkra, yu lajang lit la chye nga ai. Dai hte maren, Madu Yesu gaw shinggyim masha hpe asak jaw na matu, hkum tsup ai asak hkrung lam hpe jaw ya na matu sa ai re lam, mungga hta sakse law law mu lu ai. Karai Kasang gaw masha yawng a Madu re. Shinggyim masha yawng hpe Madu nga ai, lit la nga ai Madu Karai rai nga ai, n rai ni? Dai majaw Karai Kasang gaw dinghku langai hpe sha akyu jaw ai Madu, amyu langai hpe sha akyu jaw ai Madu tai nga ai kaw na, shinggyim masha yawng hpe akyu jaw, akyu ginlen shadu ya ai Madu tai lu hkra, shinggyim hkumhkrang dagraw hkam la nna, mungkan de du sa sai, dai Madu Karai gaw Yesu nan rai nga ai. Lagut Satan nat gaw anhte a Madu Yesu Hkristu a magam amu hte sum agrawp taw sai wa re, sum mat sai wa re. Mungga ga sadi hte maren Madu Yesu hpe kamsham myit mu myit hkut ai ni yawng mung, awng padang lam a kashu kasha ni rai sai. Dai re majaw, lagut hpe sum na lam n nga sai. Rai timung, lagut hpe hkum saw shaga, lagut hpe shara hkum jaw ga. Anhte a Madu Karai Kasang hpe, Madu Yesu hpe shara jaw nna, Madu Yesu a kata hta shang, shi hta shanu, shi hta hkawm sa rai, hkye hkrang la hkrum ai ni, hkum tsup ai hpunda dep lu ai ni, udat shara mu lu ai ni, Madu Karai Kasang kaw na asak hkrung ai chyeju lu ai ni she atai nga ga, ngu nna mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Yawng hpe Yehowa Karai Kasang chyeju jaw ya nga u ga. Bai hkrum ga.